Dèshv́ng vrá dvdvm vjáng nø pvlacè nònggùn lushìlv́m gvray mòngkà nø Luka dvbùshv̀ng mòngkà 16:19 kèní 31 vdùng taq kèní íe. Mvgàmpè nvng Lazaru mvshǿr. Mòngkà vzv̀ng rø̄shìlv́m wàí, tiqkvt nø mvgàm tiq pè v̄le. Àng nø shvmoq laqtun nvng vzi shvnang bèlaq gwāshì nø tiqni nø tiqni v́mmaq nø dòsúcè v̄le. Vrá góngkøp zøtzøt nø Lazaru tǿò we rvtnv̄m vsvng tiq gǿ nø mvgàmpè bv́ngkà chøt yv́ng shvrú ngòe. Àng nø mvgàmpè v́mjv̀m kèní vjā we v́mpà shirì v́m mvyǿe. Vrá vgirì di ra weí gø àng zøtrì leò høq íe. Mèpvng rvtnv̄m vsvng wegǿ shìá mì nø Abraham pvpúm yv́ng svng muqlàng dvzv́rrìí vbūn bǿà. Vrá mvgàmpè gø shìá mì nø kǿm bǿà. Shóngshø̀ng we vpè mènvm chv̄ng ma, nøngmaq shvngø̀mré rvcv́ngcèrìí dvdvmlv́m nø Lazaru nvng mvgàmpèò mvshǿl svng nø nøngmaqí tøpni tøprang sháì rì dvchíng wa íshàe. Mvgàmpèò lvpat svng èyv̀ng lú ngò dvgvp, àng lvpat taq vléshì nø mvrà wàò dang mvyv́ngshì. Inìgø àngò chø̀m shvnang yv́ng v̄l we tuq ráì we zaqlè dvshá hoq Lazaru svng yv́ng mvtv̀má mò. Àng dèò pø̀ zaqshøprì taq wa byobyocè rvtø̀ vrv̀m v́l mvyǿ gǿ í dang vkvt dø yv́ng lúnshìe. Dèni mòngkà tiqciq taq gø vsvng nvng pø̀ zaqshøprì mvdv̀m nøt vdǿnshì we màvllv́m rvt dvkv́m dang svng yv́ng lúnshìe. Dvkv́mkaò mvdøng angké nø gvray svng kaq shóngwv́mshìlv́m nvng tiqdá vsvngrì kaq shóngwv́mshìlv́m lòng í dø tiqdvchá tiqdá vsvngò rà vchak dangrì svng mvsháò gø mvrézā shóngnøt màvl gø sháò nìgø mvsháò dø wáshì vsvng nø dvkv́mkà mè svng mvcà nò gø màtoò gø íe. Wervt lv̀ngdø̀m angni taq mvrà kàngé we svng vhø̄mlv̄m íe wa kà íe. Wervt vpǿì we pèmènvm chv̄ng maq, nøngmaq shvngbe nø àng dètiqdá vsvng rìò nøt mvcø̀n vdùng taq rà vchak lùng shagúng lap taq zǿmdvng rà vchak rì svng vná we mvílv́m rvt angmaq kaq svng dvsházā tubø̀m dvbvng gǿ wáshì lúnlv́m dvpvt dvzaq dvkv́ngshì laq lú ni. V́mpà màv́m v́mmaq vnatshì rvtø̄ lv̀ngchā taqø̄ vlù vdán zv́ng dvzaqshì nø vjú røtshì taqsórí shvmán jéjú ìshøtrì svng kv́mnøtní røtnímshì laq lú ni. Shvngbe svng oqà.